Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve paˍlaˍdiˇsuˆ ceˇ, paradise. A pa ve awˬ nyi te, California k'oˆ te leh, ngaˬ piˍ, a piˍ meh sai iˉ naˇ si ca. Ngaˬ pu, a miˉ si ca. Ngaˬ pu a miˉ si ca. A viˉ po si. Okay. Htaꞈ chehˇ a ngaˇ. Soviet keu te. Si caˇ pa na leh ceˇ, a ma saiˍ ceˇ. Oˇ nawˬ yehˬ liˇ keu htaˇ. Ngaˬ ceˇ, ngaˬ ceˇ mehˍ. Teˇ chehˇ ceˇ. Nawˬ liˇ taˇ ve laˇ ceˇ a ve. Ngaˬ hui paˍ teˇ hpaˍ, a pa awˬ nyi gaˇ leh a pu paw sha ngaˬ pu chehˇ leh, a pa a pi chehˇ leh. Paw hkaˇ ca lawˇ, paw hkaˇ ca lawˇ ngaˬ, geh zuhꞈ jaˇ, ngaˬ ve naˬ hiˇ yaˇ leh law yaw teˇ hpaˍ, ngaˬ ve naˬ hiˇ yaˇ leh shu hk'awꞈ chehˇ ve. Tawˇ geh leh chehˇ leh, paw hkaˇ ca lawˇ, meh taˍ lo shu hk'awꞈ tawˇ geh chehˇ. Ngaˬ awˬ bon g'aw maˍ heh naˉ lo, a hk'aˬ ceˇ lo. Oˇ, chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi hk'e hpfuhˇ Visalia, California, Laˇhuˍ yaˇ kehˬ mehˆ jaˇ peuˬ law mehˍ. A lo chaw te, ngaw chi teˇ na yawˬ si law, na yawˬ si. Chi teˇ ngaˬ meh htaꞈ leh te meh ve law ve, Laˇhuˍ yaˇ te leh, ngaˬ hui paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ viˉ, chaw paˍlaˍdiˇsuˆ lo k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw tuˬ hpfuhˇ htaꞈ leh mehˍ ngaw mehˍ. Hk'a hkehˇ hk'a hkehˇ leh te leh, a shu yawˇ ve ha pui shiˍ te leh awˬ ha te leh awˬ meh ceh neh neh leh, a shu keh, yaꞈ nyi a te ve awˬ nyi te tehꞈ Laˇhuˍ yaˇ lo tuˬ a ve yoˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nyi a nyi kaꞈ. Dawˇ nawˇ viˇ tuˬ, htawˍ ke laꞈ.